Nguchi müdikehde, tsüta khüdu, ihsa te chomüchinyere. Bekhyahba la, ihsa te chomüchi royacho kyonü, ihsa lithro la, atsiba kang dashi, hiba chonu, ako hiba hapta hi, tsuzarüti nengdang, VBS, arangcheh chehcho nyümong müyü münga dashi ihsa khütang langenü khyoro yaku, chakang kinyebong mütsa chonü, VBS mükhechehnung thsa kang beko, hütsünü, atu VBS pa thsa mükhengesü, Christian Education Department la, langnü larü Mrs. Thrombila, Christian Education Director nü nüpa, authority, ako arüh board member tinü, ashibülung anyanya thanye baji la, nohlüm khürü khyanung, adesü devotional, amüwa ashibülung, arühnü khakujecho khyanunge, hütsüko ihsa apümnü, atunyang thanye baji la, khai azarü ashibülung liro, YouTube lanü, tsuzarüti khyang amüwanung amüla ngunü nyichosohnyere. Devotional amüwa ashibülung lasü, Christian Education Department nü khai nohlüm atsa kyo ihsa khyang dangkhidangnangnü changdanung liro hütsüla ihsa apümnü bekhyah becho la thüre baji la amüwanung amüla ngu YouTube channel khunü ihsanü khangthu Abüdongba chahnü amüwa ngunung mükapnung. Ihsa apümnü VBS mükhechenge hi khunü alaa amüwanung ngunung, tsuzarüti apüm te chehchonü ko turütinü tsuzarü khyang hiri yuseti tsü anyanya thanye baji, ako adesü thüre baji, hiri la bekhyah chonü dangkhidangnang thingsoh khanglang ihsa apüm nengdang amüwanung thsanunge, alaa thsa thüre baji khai devotional ashibülung liro hütsüla turü ko tsuzarüti kala khüta anyichehta la amüwanung amüla ngunü wünung hütsü Christian Education Director Mrs. Thrombila abükyünü yuse amüla hironunge ihsa apümnü dangkhidangnangcho yingyanungba hütsü khüdu chomüchire. Abüdongba khyang du anengse ko adichi amüla chonung. Hiba angize langsa, kukhi, khütoi la, künyang longpi, Tsingrangba yuse nyinung shulüm dangkhidangnang yingyaro. Mükyah müdüm papa la, alicha papa la, khütoi, Abüdongba yuse nyinung shulüm dangkhidangnangnü, nührünü Abüdongba Jisu Khrista nengla, bekhyah atsa khyanung yingyaro, nührü apüm yang Khrista la amüi salüm hirore. Longdire ihsa apüm müshirü dange, Abüdongba Jisu Khrista nü ihsa nyüpa müi pide, yusek papa khunü amüwanung amüla choyale, ako ihsa la siking la chota, Abüdongba chahnü amüwanung nguyaleba tsü alongdi amüla lile. Tsingrangbanü hiba yu, yuchinungrüti apüm alaa müwajüng, bekhyah khikya ihsanü, Tsingrangba yu khüdu yang himülanung shulüm dangkhidangnangnü, Abüdongba Jisu Khrista chahnü amüwanung chingchonung. Uwa Tsingrang, nü khyang anengse amüla jüre, bekhyah khikya nü yu khüdu nyichonung, ihrü nyüpa müipi la siking nünü khangthu jüng, anünü ihrü te chota chokhu nü chahnü amüwanung amüla ngunung nünü ihrü apüm to rüku langnangba, nü kheh la biyocho dangkhidangnangre, Uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Abüdongba Jisu Khrista nü abi alimih la lide, dangkhidangnang hitsü khütang adrong te atsata, nührünü Uwa te thsalenge, i te thsalenge, hiko khanglang la, ihsa ade hiroh-i du ngutanü dangkhidangnang bekhyah, mahkhang chotaba bekhyah, mülichehnunge, i yu yanglang tsipehnunge, ako nührünü dangkhidangnangba hitsü, ihsa kala achingkehta atsa khüdu lilenung, khakhujechonü, Abüdongba dangkhidangnang khyang nü he ko yochoba yu khüdu ihsanü, hiba angizelang, Sunday school ko child, bekhyah lanü nyichorochoba thalinü, nyichonung, mükapnung, azengtacho khüdu ihsa apüm nenglang, Mathi nü thracho, akhi 6, arüh 5 lanü, khi jürore. Matthew chapter 6, beginning from verse 5. Khode nührünü dangkhidangnangnang, akhürü arüh roh-i tathsa. Arühnü nyitsarünü ngunung nengdang sinagog amübükuh la ko langba la yaba dangkhidangnang nyüre. Ihnü yore, arüh khyang ajing jübeko. Ta khode nührünü dangkhidangnangnang, kuyonglang züdung ko kuh khangdiba nünü münguba nührü Au te dangkhidangnang, ko nührü Au sünü nührünü rang nguchicho nguro, abinü nührü khyang jiyünung. Khode nührünü dangkhidangnangnang, müyudsirünü bichicho roh-i, adüzü müliba yu te tübichi. Tunüo arühnü ashing dangkhidangnangchonü arüh Tsingrangnü yuchunung-e pü lümre. Arüh taitsa, nührü aunü abi te müchingenü nührü tsata müdhele. Abüdongba yu yuchirü abinü alaa müwajüng. Tsingrangba yu hi khüdubinü arangcheh. Abüdongba dangkhidangnang ihsa apümnü nünü tsü kyoro yale. Ako ihsa apümnü shomülang hiri yuyong tila abinü ihsa te tu khüta khyüsoh nyüro ko Tsingrangba-nü ihsa chahnü tu khüta longtiro, hütsü adüzü khürü nyichehnung müküpnung. Ihsanü lede Abüdongba dangkhidangnang kyoro yacho roh-i, akhudiba la ninglang liba uwa ako yonü lile. Ninglang liba uwa. Adüzü ihsa apüm hi turü chahnü roba, tachoba, jümürü adrong lile, turü adrong lile, hütsü yujeba ihsa akang li ayung nengdang au mah, ta ihsa apüm au tsüla ninglang liba Tsingrangba hi due, ako hiba yuyong la tsünü ihsanü dsitsa nyichehre. Ihsa apüm nengdang ahung atrah papa thsange au la khüdudu aparü südesü au mütsinung. Adüzü limih shutsa la nüu te, au te, uwa te, uwa tütsi ko yorüba mah. Ta aparü Tsingrang sinyathri mübürü mahkhanglang nünü lango khüdu amungrü, lango khüdu au tsinung tsü hitari khode nünü dikehrünang, ninglang liba uwanü mümüinung. Ako hiba yu tsünü yonyerübai. Azi amungrü jathuwala mahkhanglang Tsingrangba chah müyudsirüti khüdubinü thingchirü roh-i, nguchirü roh-i, langbaba yoba arüh te uwa ko tsitaba. Abüdongba Tsingrangba tsü anümo Tsingrang. Abi chah khu aparü te uwa ko mütsisoh nyüre Tsingrangba-nü. Hütsüeko nührünü dangkhidangnangde ninglang liba uwa, aparü südesü te yo. Au Tsingrang du tsü ahechi Tsingrang, au Tsingrang du tsü yangthsarü, au Tsingrang du tsü Abüdongrü. Ako ihsa apüm nengdang au tsü khüdudu, ako hütsü apa mah ata ninglang lile. Hütsüeko ninglang liba uwa anyüu la nü neng amüsa thsang ako yonü lile. Nü neng amüsa thsang ko yoba tsü hiba aneng hi tsü khüdubinü thsayahiya, hiba aneng la tase zehle, hiba aneng la lümlong zehle, hiba aneng la zi zehle, hi aneng amüla Abüdongba Tsingrangba neng, Abüdongba Jisu Khrista neng, ihsanü lüpcho dangkhidangnangde, Abüdongba te Nazaretrü Jisu Khrista neng lanü, uwa Tsingrang neng lanü, nü neng amüsa thsang ba tsü hi amii amüla Abüdongba Tsingrangba neng hi tsü khüdubinü nyitsarü limih shutsanü lümthingnung atranung hütsünü papa langde Bible thsamüla thrarütinü thra thsamülanü wüba khanglang khode Jehovah God ako hütsü chinung nang arühnü wü kheh mütsapehnung müsachehba khanglang du arühnü hütsüba neng tsü thracho. Tunüo khanglang Jehovah God ako yoba, Abüdongba Tsingrang ako yoba aneng tsü dirüpü, ihrü mümüsachehba hütsüba neng tsü thra khanglang khüdubinü atranung e ako arühnü lümcho. Ihsa chakang sekang tu mahpü Abüdongba Jisu Khrista neng müsa müsa la bichirü. Iche tsiphunung khyanglang, iche tsikehnung khyanglang, ihsanü müsa müsa la bichire, tange nü neng amüsa thsang, hiba neng hi tsü. Nyitsarü atungte aneng minü ihsanü, khütata khüringring saba te aneng nü mütsire. Prime Minister ba, abi müngulang aneng ihsanü, Modi, Modi, mahkhanglang Chief Minister ba, ihsanü, abi müngulang, Rio, ako tsireba mah la, apu tsatsa te la, sünüsü mütsichehnung, saba. Hütsü minü khüdubinü, mükhurang mübü tsinung chahku, ihsa shangrü müyangrü roh-i, saba, Rio, Modi, ako khodesü mütsichehnung, hütsü nyitsarü tuere. Tange hila, Tsingrangba neng, hi khüdubinü anyi müyangnung, nü neng amüsa thsang. Abüdongba neng tsü amüsa, Abüdongba neng tsü khüdubinü thsayahiya la. Zi, hütsünü, khi tangrünü, khütang tsü khi khüdu, Jisu neng, nengdang hita tang lile. Jisu ning tsü khüta tsidi, ihsa lasih künyang te, abi khyünü ihsa khyüde, ihsa abi khi thsare, Jisu ning tsü tsidi, limih longdi akünyang, Jisu ning tsü tsidi, limih longdi akünyang. Jisu ning tsü khüta tsidi, abi nengdang chicho jingjingnü ihsa künyangsohrü, lasih ta chisohrü. Ako abi ning la, tsichonü, amünyinü ihsa pehjüre. Nazaretrü Jisu Khrista ning lanü, ko khode ihsanü amünyi ibero, hiri apüm, amünyinü ihsa pehjüba tsinung tsü Jisu ning tsü tsidi. Ako Jisu ning tsü limih alongdi. Jisu ning tsü tsidi, ako limih alongdi, ako yoba tsü hi anyi müyangnung ning lile. Hütsüeko, nü ning amüsa thsang. Abüdongba Jisu Khrista ning hechinung, abi ning kihchinung, ihsa amüi tsurü, ako yudsirüti apüm khyang nyümkehcho lile. Asa ngula, nü yanglirong, ako yonü lile. Nü yanglirong. Achomang yanglih, amüi yanglih, akheta yanglih, tachijüba yanglih, nü yanglirong ihrü yanglang, limih hi athsangyangnü jingliba limih khüdu, chongcha phamüling lümbanü nü jingliba limih khüdu, hütsüeko hiba limih phamüling hiri apüm lümthingnü müyaba, Abüdongba Jisu Khrista te nü yanglih khüta hechi liro, nü yanglih khüta atsa atsa, nü yanglih khüta atbachi yanglih liro, hütsürong, ihrü yangrong, achomang tsü ihrü yangrong, amüi tsü ihrü yangrong, amüwanung tsü ihrü yangrong, ako ihrü yola, nü yanglihba tsünü, yangthsathsang, ako Tsingrangba yunü, khütang dsitsa yo lile. Atrorü alongdi müli, khüta mütsa itsü yuje, tange nyitsarü tsitharenü itsü mülangjüde, aya, khangla. Jisu ningla dunü ihnü yore ko, ako achangka la ihsanü yore. Ihnü Abüdongba Jisu Khrista ningla dunü yore, ako yoba tsü khüdubinü thsayahiya. Alongdi müli achangka ihsa tsikeh sing tsü ninglang liba uwa. Jisu ning tsidi ning, ako abi te du, abi ahechi pümji la pümrü thsachonü, nü yanglirong, ako tsichorübai. Amüyola, khode ihsanü thingnungnang, ninglang khüta liro, limih la hütsüroh-i thsang. Ninglang khüta hechi liro, ninglang khüta au pümji la pümpü, atuthe Jisu Khrista au tsalang thin pümsoh püpü, ninglang riwürütinü, dikeh, Abüdongba Tsingrangba ko Jisu Khrista dikehnü khüta liro, hütsü kyonü ninglang khüta liro, hütsüroh-i du limih la sü lisohnyüre. Limih la sü atbachi akünyang lisohnyüre. Chongcha phamüling lümbanü mülicheh. Hütsüko ninglang khüta liro, hütsü kyo kyonü limih la lisong. Limih la sü hütsüroh-i du lisong. Ihnü prayer center adrong la voting ko. Aparü tsale mütsale ko müyo. Tange ade dashi ihnü münü chacheba tsü. Chate prayer center lang khode müchonang. Hütsüla nguchirü arüh kukhi te adrong la mah. Kamatio, makyo, sangrio du thsanung e. Ako hütsüla chate prayer center la. Tangkhi tangnangba madam ti rom chongsa adrong thsa yobo le. Chongkya chongla yang tsuji yoba jo le. Ako arüh hütsüla chate la lirü kushirü arüh kocho thsanü yoba le. Lu thsange arüh aro dunü papa te river shang la roh-i aro dunü thsanung lu thsange. Adesü, arüh tu nguchinge aro tu, arüh nguchiba tsü khe khüdu thsaba khanglang, khüdu binü along lam la künyang tanü, aro tunü lu thsa phi thsanung. Khürünü prayer center la rorü thingya de, khürünü lu thsanung. Ako hütsülanü, mütse mahkhang chanangrü, khasa khabalong hilongba tsü arüh aro shi khüdu. Bü khüdu, lu khüdu, arüh aro thsaba, khüdu binü along yapnung, hütsülang tangkhi tangnangnung würü apüm khyang arühnü taptiba. Amükang tunü, arüh lu, luphirü lanü charoba lanü, arühnü taptirüba, atsau la arühnü torüba, rükurüba, hütsü ikuchi, hütsü nükuchi, tusü mühle, kanglungrü kange apüm yo, lu thsange apüm yo, Ihnü nguba, chate prayer center la, arüh community, arüh hütsüla liba, mülongdi tsü, khüdu binü hütsüla khode müta yorünang, ninglang yanglih kyo, atbachi kyo, künyang tanü, khodesü müshirürü, te minü, künyang longphi aya, rorü mah-o, rong hila püm liyangnü, langnürü ade ronung ko, singma yung yang o, kya shang püm yang o, ihsa te chodaba tsü, arüh yu atbachi yu. Ihnü hütsü shiro thing lile, ako hütsüla mung thing lile. Hütsüko, ninglang khüta liro, limih la sü, hütsüroh-i du tbachi künyang tanü, khüdunü khüdu ava Bible jingring chatanü. Mümüdheba nyitsarü thsang iroh-i nyitsare, müdheta liba shangrü müyangrü thsang hütsüsü iroh-i nyitsarü tue. Thsamerü, nguchimerü, amünyirü thsange, aya, yuje mah-i minü amünyirü tsü, abi mii, hütsüroh-i iroh-i amünyirü nung ko, lümchatangrübai. Ange müyangnung ke, limih la, ninglang yanglih kyonü, linungba, akünyangnung tsü, khüta, amüwanung. Lede changda rocho kyo, ninglang yanglih wükonü la, au Tsingrang jingte ko Jisu Khrista jingte, künyang longphinü, hi initpü, hi ini, hi itsurü, hi ihrü turü, hi ihrü kurümrü, hi ihrü nyitsarü, hi ihrü khongrü ko tusü mülinung. Ihsa apüm khüdu kang bebü, Abüdongba tsurü du kangnung. Ta limih la lide, ninglang yanglih kyo linye chonü. Limih la lide tu tsü, ninglang yanglih kyo linung tsada chonü. Abüdongba Jisu Khrista nü. Nührünü hita khyang, ninglang khüta liro, limih la hütsüroh-i thsang, hütsüroh-i ling, nührünü, ta chi künyang ta khüdunü khüdu khichi ta, müi mütsam ta ling, nguchi atsa nguching, totang, hütsü du tsü nührü nengdang, ninglang yanglih kyo linung e, ako yonü lile. Amüngao la khode ihsanü thingrünang, nyümong mükhu tsuyongnung, ihrü khyang chünye khülo, ako yo lile. Atu tsuyongnung khülo, zitu tsuyongnung khülo, atu mübinungba ihrü khyang khülo, atu nengdang müyo ta nyümong mükhu, chünye sü chünye tsunung yongnung, hütsünü Bible la, Tsingrangba yula yoba tsü, atu nengdang talüm khü, atu tsü atunü hiro jünung. Tange chünye nengdang khüta ko kohchehnung. Abüdongba Jisu Khrista lile atu tsü. Aronung tsü Abüdongba kheh la yoba jole ihsa akang tsü. Hütsüko nyümong mükhu tsuyongnung ihrü khyang chünye khülo. Abüdongba te chingnungba. Nyümong mükhu tsunung yongnung Abüdongba nü müwa jo liba nengdang anengse jo. Chünye tsukha, chünye tsukha. Lede changda rocho kyo. Israelrütinü khode mana tsü, throbülungba arüh miching tsuba kerarü tsü, surarü tsü, nyiyararü tsü. Atunyang tsunung nung ko arüh tsangfa hifa la khode mana tsü, throbülung yo, khapdiba chonang. Atunyang la changyangba lichoe, pü Bible la yo lile. Atu nengdang, hi yode, aronung nengdang, tsuba yongba, rungnüm ta yoba, hita tuya, chünye tsukha, tsuyongba, atunyang sü thali yangching ko, yorüba mah. Tange atu nengdang, lümba nü ta tsü, Abüdongba te tu yong, nyümong mükhu tsuyongnung, ihrü khyang chünye khülo. Itsu kha angu khang, iyong kha angu khang lang, hütsü akakya, nüko jing, ako yore bai. Chanye alimih la, nüko müjing chonü, alimih apüm changyang khang ra. Chanye alimih la, nüko müjing chonü, kushira atsa apüm itsu khang ra, ako barana kya khang pejara. Hütsüko nyümong mükhu tsunung yongnung ihsa kheh la lipa. Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngu, nohlüm atsa kyanung, Tsingrangba yu tsünü, ihsa te khütang tsitsa yo lile. Limih kuthsi ako amü kuthsi, limih tsuyongnung ako amü tsuyongnung, apüm Abüdongba tunü chihire, Abüdongba tunü jüre. Hütsüko, ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista te, nyümong mükhu tsunung, nyümong mükhu yongnung, chingnü, hütsüla akang li, atu tsü Abüdongba nü kangnung tsü, atu nengdang ihsanü lümbanü, mütsanung, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ihsa apüm künyang longpi wünung, amüngao la, ihsanü nyichore. Khode ihsanü, atharou la, thingnung nang, ko ihrünü, khüta parü mülang pejo liro, hütsüroh-i ihrü mülang pejang, ako yo lile. Ko ihrünü khüta parü khyang mülang pejo liro, hütsüroh-i Uwa Tsingrang ihrü khyang mülang pejang. Ako limih la lide, ihnü, jünirüti khyang mülang pejüdiba dunü, Abüdongba nü ih khyang mülang pejünung mah la, ihnü jünirüti khyang la mülang müpejü. Jünirütinü ih nyümchoba. Ako yudsirütinü ih nyümchoba. Amütsa nguchichoba. Hütsüri khyang mülang müpejüba. Lasih king yonglang la to tsü phamüling biba khanglang. Ihnü Uwa Tsingrang ako dangkhidangnang yacho tsü. Farisirü ako atharü kyonü. Tekyo ako ihsanü. Arüh münga lanü khijüro khanglang tsitsa ngu lile. Hütsüko akhudi, khode nührünü dangkhidangnang dikehrünang, dikehnung thsarünang, akhudi nührü rükala, mülang pejüdang, tunüo alimih nyitsarü, ihnü, müdhenü ko mümüdheba nü müdhikehsohba linung, nühnü müdhenü ko mümüdheba ih müdhikehsohba linung, hütsüko ihsa kala, ako mülang pejüdaba dunü, ihrünü khüta parü khyang mülang pejo liro, Abüdongba te yore bai. Hütsüroh-i, ih khyang sü, ihrü khyang sü mülang pejang, ih jünü ako mülang pejüda beko. Hütsüko khütaba Jisu nü mülang müpejünung. Uwa, ako mülang chingnü dangkhidangnang te, Abüdongba Jisu Khrista nü, akhudi nü jünirü khyang mülang pejang ha. Mülang chingdang ha, yangtsa külüp ha. Hütsübadu, ihnü lalingnung, pü yonungba. Hütsünü atharou la yoba tsü. Ihsanü akhudi jünirü kala. Ihsanü akhudi yudsire, yudsire rükala. Nyitsare, nyitsare rükala. Mülang chingda yangtsa külüpba dunü. Abüdongba Jisu Khrista te ihsa phamüling apüm yonung, Tsingrangba yula, tsitsanü yo lile, ihsanü ako nguchinung, hütsübadu, Abüdongba Jisu Khrista te ihsanü changdanung, hi Tsingrangba yula, khütang tsitsa yo lile. Khode ihsanü athanyeu la, thingrünang, ko atsa tsüla, ihrü tenü, ta amütsaba lanü, ihrü khümchong, ako yo lile. Atsa tsüla ihrü tenü, ta amütsaba lanü ihrü khümchong. Ihsa mükang atsa tsü, phamüling lümbanü alongri. Hitoi, nyümong amütsaba nü mükang ti lipo. Hiri amütsaba ti, hiri atsa tsü, hiri phamüling lanü. Ihsa khümcho yohpünungba, hütsülang nodava. Atsa tsülang nodava. Ihrünü mükohchehnung tsüla ihrü khyang tücha. Khodesü Jisu Khrista nü. Ihsanü mükohchehnung tsüla ihsa mütsa tsüre. Ako dangkhidangnang te. Amütsaba lanü. Ihrü khümchongba nührünü Abüdongba te kihching. Abüdongba te kihchide. Abüdongba Jisu Khrista te, amütsaba nyümong ti, amütsaba suro ti lanü, ihrü khümcho yohpüjang ko kihching, ako ihnü, nührü khümchonung, ako ihnü lalingjünung, ako yonü lile. Akeu la, ihsa apümnü, achangka tsü hila khode khidhingrünang. Tunüo yanglih zii ko ahechi, nü lümchang, ako yonü lile. Tunüo yanglih zii ko ahechi nü lümchang. Abüdongba Tsingrangba yanglih, abi ahechi, abi zii. Abüdongba te totanung tusü mühle. Khüdubinü amükoh ngurü akang, amünyirü. Hütsüeko ihsanü azikyah kangnü, shangrü müyangrü turü jünirü mahrü tsü, ih hütsü khyünyele khülo, ako yonung mühle. Ih khyang hütsü jünung mükoh-o rü, kihchinungba. Ihnü hita yothingrü mah pala nü lümcho thsang ta. Nyitsarüti minü, yuzeng nü la ihsanü müchingchehrü tsü-o, füshi fürarü fükorü mah khanglang mah la. Hütsüeko Abüdongba ahechi Tsingrang te ihsa khyünyecho apüm, khülo, khülo, khülo ko yonungba mah. Tange ihnü hiri, hiri, hiri khyünyere, ihnü hita, hita, hita thsadare, tange nü lüm thsang. Nü lümcho thsang, ihnü ih la binü ihnü kihchiko, ih amünyirü ih tase müzerü, Abüdongba, ihnü lümba apüm tikehjang ko müyore, tange ihnü tu kihchiko, ihnü tu yoro, hütsüba tsü nü lüm thsang nü Abüdongba. Ako khode, alonglüm lasih kingnü, amüsa lasih kingnü khode yorünang, nyitsarüti minü, meeting khede minü, ihnü hita yothingre ko, ako yode. Aya, abinü yothingba tsü khang hitoi tsü, yunü atsa, nü thingkeh atsa, alümcho atsa yothingba, hütsü mükhyücheh khanglangba müilümre tsü. Khang Jisu Khrista te, hiri apüm tsü nü lümcho thsang, ako yonungba tsü khüta atsa ko khüta akünyangnung. Hütsüeko amüi ihsanü tsüti, ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista yula, lede, ihsanü, ninglang rü dangkhidangnang, Abüdongba dangkhidangnangba tsü ihsanü khyüre, ta müchong khüdi ihsanü khyüko, ninglang liba uwa, nü neng amüsa thsang, nü yanglirong. Ninglang khüta liro limih la hütsü roh-i thsang, hütsü du khyüko ya amen thsako, tu atüzü lüpcho tsü ihsanü adrongbi müyangchichere tangiang. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang müza mükinung cho liba tsü, uwa, Tsingrang tsü ahechi Tsingrang, parü khüdubinü, shükuh, thsacho la mii, anyechang sa apü, ayunglangba, shükuh la tsü, beparü, amüsacheh nyitsarü mii, kang la khüdubi du tsü du khang, ihsa amünyirü khütapü, Abüdongba jingte müsa müsa hita du ihsa thsanyecho la, Tsingrangba nengdang chinung, Tsingrangba nengdang chinung, tsü atünung aringnung eko, lüpcho la, Abüdongba neng tsü ahechi amüsa eko, müsa müsa Abüdongba neng tadang chinü. Ako limih la künyang longphinü, khüdunü khüdu aba Bible kihchida liba dunü, ninglang yanglih, Abüdongba Jisu Khrista-nü yoba jüba yang wünung e. Ninglang yanglih wünung nengdang limih lanü experience thsajong. Limih lanü nünü nünü thsapeng akhang hütsü amüwa adiu e ko Abüdongba dangkhidangnang khunü. Monoti te yuchoba ihsanü shomülang thali nyichore hütsüeko hila sünü tsüti ihsa apümnü hiba dangkhidangnang tsü yingya khüdi khyako thümbenungba mah ta yutse khüdu khanglang khüdu khüdu khanglang khüdu. Iche banyana ako Abüdongba khyang anengse jüba. Iche banyana ako khüdu khanglang khüdu ko mülang pehjütaba. Abüdongba Jisu Khrista te rangnü. Atharü, Farisirü, akharü arü kyo, langba alaba ko züde, dangkhidangnangba hütsü mah, ta nünü dangkhidangnang te, ayunglangnü, lasih king yunglangnü, ku khangdiba, dangkhidangnang khyükhang, uwa Tsingrang sü ninglang yanglih la pümro, abinü laling jünung eba, hiba yu khüdunü ihsa te changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü ala, müwajang, dangkhidangnangre. Amüiba uwa, nü neng amüsa lile, nü yanglih ihrü yola lide shi ihrü atünung aringnung du sü mühle, nünü ihrü tronung, nünü ihrü langnünung, khüi nü yu khunü ihrü te chodako. Nyümong mükhu tsunung yongnung, nünü ihrü khyang müwacho yale, nü khyang anengse amüla jüre. Atu tu ronung nü kheh la zerü thsachonü, yudsirüti apüm nünü khümcho yoba jüba. Hiba Abüdongba dangkhidangnangba hi ihrünü müchong khüdi khyakon mücho benungba mah ta akang lanünü thsa. Nü te hi khunü ihrünü kihchinü nohlüm atsa kyo wünung nünü ihrü trong ko rüku langnang. Nguchiti apüm thüm ihrü za shozide Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zelingba. Nü kheh la biyocho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen.